کچ۔ دا صحیح ہے۔ واہ۔ لا بسم۔ اللہ۔ جی سر۔ بھائی، چقندر۔ اچھا، بادرنگ، دا ٹماٹر، پلپل، وانگڑ، بس۔ انتو؟ بادرنگ۔ اتوا تیار ہورن تا؟ شاغوا تا داڑے۔ واہ یار، تازہ ہونو صفا، ہاں؟ ہاں۔ شاغ تا مکا شرمت۔ سر، پیشی کپر نانا دے کیرا۔ پیشی کپر ہو؟ جی سر۔ اچھا، دیر خنے ہو تو ذائقہ ہی بھی ہوتا۔ ارے بس۔ ارے تو ویڈیو دیکھی۔ تے۔ انت انتو۔ پاوا کنے دا گڈی نا گڑا۔ سلام، سلام۔ ہاو۔ اچھا، کنے پاوہ داسہ دافتے ٹی پارہ انت انت جوڑانو۔ دا انتو، دا انت سے۔ دا دوتے کھو ایلو، کشے گڑا۔ دا اے رخت خوکو سے۔ دا اے رخت خوکو سے، ہاو۔ دا بٹالو۔ انتے خوکو سے دا؟ بٹالو۔ بٹالو، ہاو، دا۔ دا پنڈو بیتا۔ پنڈو؟ دا دیگی تا۔ دیگی تا، ہاو۔ دا بربی تا۔ ہاو۔ دا چھری تا۔ انتے تے دا؟ چھری۔ چھری، ہاو۔ ہاو۔ ایلو۔ دا بائی کوتا۔ بائی کوتا۔ دا انت سے دا؟ تغاری سے۔ تغاری سے۔ دا انت سے دا؟ دوٹی۔ دا پچ سے دا۔ دا دوٹی۔ دا انت سے؟ دا پچ سے۔ پچ انت سے مکری۔ ہاں؟ ہاں، پچ مکری، پچ انتے۔ گڈی نن دسترخوان۔ گڈی نن دسترخوان۔ ہاں۔ دو تک تما کسک۔ ہاں، ہردے گوازی کری اندنو۔ واہ واہ۔ ہاں؟ سلبوتا، سلبوتا، سلبوتا۔ اوفتے سلاد کیرہ، ایفتے تے سالن کیرہ۔ سلاد اس اینو کنفنے بھائی، تازہ۔ غلام مصطفی۔ ہمت کرینو دا مارکوک سلاد آتے ملک آ کش کریسو۔ دا چناک ماشاءاللہ زیبا غا۔ بسنو۔ اسکول آ کاریم پیرے؟ نہ، نہ۔ باڑے اٹ تے کون؟ ہاں؟ صحیح ہے، صحیح ہے۔ ادی کنے شیطانی کپ سسل۔ گورے سے تے پین بلغم۔ جیو۔ میں پارا ماشا سی ایس پیش تنگے ہے تو جوان من۔ سی ایس خسیس کشی صحیح اچھا ضرور ہے نو۔ اچانک ہی بس ٹیم کش دادے۔ ایزہ گٹی کیرہ؟ جیو۔ اینو نن اچانک بسن ای شیر محمد۔ جیو۔ تو بس داسہ لسی اس کنفنہ نے گڑا، ہاں، خسی لسی مرے چائے مفتہ۔ مرے یا مفتہ نو۔ مفتہ۔ کوٹغ اس تازہ اومی ملانہ نے۔ جی۔ ماشاءاللہ، سلاد تیار، مرچی، بادرنگ، کچا مرچاکو، ٹماٹر، چکندر، دا کہ ارے کوٹغ اے، دا پیمازاک نما علاقہ نا، بھائی واہ واہ، دا انت کہ۔ پیماز بھی سر ماشاءاللہ، بیسٹ ماشاءاللہ۔ دا چکندر اے، ہاں؟ ہاں۔ واہ بھائی واہ۔ اچھا، داڑے کرو یہ؟ ہاں۔ اوئے۔ کوشش کرے سلاد کے سلاد کرے، ہاضمہ کے بھی صحیح ہے۔ جیو۔ کیا ہے سورے؟ جیو۔ اور ٹماٹر ہم کچا کنو یہ۔ ٹماٹر، ہاں؟ او، نن سلاد کمپنہ، سلاد صحت کے بھاز جوان ہے۔ جیو۔ اور سلاد کننگ نا عادت تینے ٹی بایدے شاغن نن۔ بالکل سر۔ ٹھیک ہے۔ جیو۔ دا مسک تا پلپل آتا بھی کاٹ کروئی نا؟ ہاؤ سر، پلپل کاٹ کرک۔ پلپل مریک تاکہ مچے۔ جیو۔ آ پلپل تازہ دا۔ تازہ ہونو۔ جیو۔ تو دا مسو بھائی ننا، او ننا انتاکو بادرنگ آکو دا فینو کنے نا۔ جیو۔ پیماز اس کاکا سویری، پیماز اس۔ ہاں، چنکو چنا سے ہو؟ انت دے دے۔ شبانہ۔ شبانہ، جوان پنے سے تو ماشاءاللہ۔ دوتے گوازی کرے ہو؟ صحیح۔ سر دا لسی جوڑ مرنگ ٹی نو۔ لسی بھائی، اندر دا چا ڈگی تا نو پاس۔ جیو سر، اندر تا۔ ہر گڑا خاص و کنے دے شہر ٹی بھائی، بس۔ شہر ٹی جان، دس ہم شہر نام بلائی تا کل گڑا نم بہانہ کنے۔ بہانہ کنے داڑے صاف نن ہو۔ گئے فصل۔ داڑے نن ہر گڑا مفتی ہو۔ کوٹغ نا جند ئنا، پیماز نا جند ئنا، ٹماٹر جند ئنا، چکندر نا جند ئنا، بادرنگ نا جند ئنا، نے اندر کٹ کین۔ ولدا کٹ کین۔ کوٹغ ولدا کٹ کین تا۔ ہاں۔ ہاؤ، یا کٹ کبو تو دس کندا مرے۔ کٹ کین کٹ کتو۔ کٹ کتو۔ بسم اللہ۔ ہاؤ، سول گڑا ننا نا۔ دیکھا دا کوٹغ گڑا ہم ارے، ماشاءاللہ بھائی، واہ واہ۔ کوٹغ ہم نے بہترین کوٹغ۔ سر بھائی کوٹ آتے انڈا پھر جوان پیش تا ماشاءاللہ۔ تازہ، تازہ۔ بس دادی۔ سر، ایلا دا پارہ تو پودینہ نا سلاد۔ پودینہ، ہاں، سلاد کے دا صحیح ہے۔ او دا بندغ خاصو نا ڈشا یا لسی بندغ کے دا بھاز بہترین بندغ۔ اوہو، زبردست۔ تختا بھائی۔ انداڑ سلاد تختا ولا کنینہ تا۔ جی سر۔ دا نا سلاد مسو دا مو کرا دا پیما۔ دا پیما دا تا پنا کو۔ او کٹائی۔ دا ننا نما غلام مصطفی کوٹہ غاک بھاز مزیدار ءُ بھائی۔ او، ٹھیک تو ماشاءاللہ۔ کوٹہ نا ٹائم مندی مست اسکہ۔ او، آخری کو ٹائم ءِ چو داسہ۔ آخری کو داسہ ٹائم ءِ تا۔ مندی مچ مست بسرکہ۔ گلب ہم کیرے کپیرے گلب؟ ہاں؟ گلب کیرے؟ گلب کیرے، گلب بھی اللہ۔ او۔ حکم ہے۔ گلب کیرے۔ ڈبہ ہاں؟ کو بوتل ہنا دی۔ دیر والو تو زیات انت خلکن رے؟ دا بوتل اس خلوک آ تا۔ پچھن تے خلے رے؟ ٹھنڈا کیک دیتی نا۔ اللہ دیر خلے رے پچھے یا؟ او دیر خلینہ تے نا۔ ادے پتلم پارہ۔ او پتلم پارہ۔ دا تو نما فرج اندا مس پین۔ ننا فرج نا، نما شہر ٹی فرج کو، ننا دیر تکو۔ اصل دیر تو دانا مزہ کیک نا۔ غلام مصطفی دا جھنڈ اس خلکن سرا، پارٹی ٹی اس؟ دا جھنڈ ءِ، پارٹی ٹی افس۔ دا خلکن فصل نا تیا کرے۔ فصل نا نظر او دا جھنڈ نا۔ فصل نا دادے کہ پیشن نا بندغ بریک جا، کس اس بریک، اول نظر تے تمک جھنڈ غا۔ جھنڈ غا، ہو، دا جھنڈ غا۔ او مو جھنڈ غا، او۔ گڑا انت فرق تمک دا؟ او دادے کہ ولا جھنڈا نظر تما گڑا ماشاءاللہ کیک بھائی، فصل ءِ ہریک۔ کو کیرغ یا تنگا ٹی تکلیف تسن تا۔ اینو پان سبزی اس کنے نا علاقہ نا۔ ارا کو دا خولم نندا کنو نما جند نا ہو۔ اچھا، وانگڑ بسین رہے ہو؟ ہاں۔ بھنڈی علاقہ نا، ہاں؟ یار، واہ، واہ۔ نن سبزی اس کوننگ کہ خاص کر دا۔ اچھا، پٹاٹا۔ پٹاٹا بھی۔ واہ۔ آلو چپس سر کیا ہے؟ آلو چپس، ہاں، ہاں، ہاں۔ صحیح۔ کنا فرمائش مسنو دا۔ ہاں نا۔ او کہ بس سبزی کنوئی، سلاد نو اوٹا۔ لسی ارے؟ لسی کرا دو، شاوا۔ شاوا گلاس ٹی لسی۔ اچھا، لسی ٹی انت شاغانو رے؟ پودینہ شاغ سر مچے دا ٹائٹ مئی دے۔ پودینہ ٹھنڈا کیک تو؟ ہاں۔ اندا دا ڈگی تا انت کو پاٹ کو دا؟ ہاں۔ دا ڈگی کو؟ انور نا ہو۔ مان انور نا؟ جی ہو۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ ادا ہفتے سر آ۔ واہ بھائی، واہ مٹے باز۔ دا دے سر وانگڑ ہے۔ وانگڑ۔ اچھا، دا؟ دا مرچ ہے؟ ہاں، مرچی۔ ہاں، نما مرچا کو؟ ہاں۔ دا بھنڈی۔ ہاں۔ دا چپس ہے۔ ہاں، چپس جوڑا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے، سدا نا۔ سر پسی کا؟ چلو سر۔ ٹماٹر نا سلاد کروں سو۔ ٹماٹر ٹی وٹامن سی مریک۔ ہاں۔ وٹامن سی دانا سل کہ صحیح ہے انسان نا۔ ہاں۔ وانگڑ ٹی آئرن مریک، آئرن۔ ہاں۔ اور داٹی بھی آئرن مریک، فل ہے۔ دتر ءِ بھی صحیح۔ ہاں۔ صحت کے۔ دا کہ ارے بادرنگ نظام ہاضمہ کہ صحیح ہے، بھاز ٹھنڈا ہے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ بھنڈی تو تینا چاس شوگر نا مریض کی بھی صحیح ہے بھنڈی۔ ہاں، تو مریض۔ انور تو دوست بلی۔ پٹاٹا شوگر نا مریض کی صحیح افک۔ ہاں۔ لیکن دیہات نا بندغ کننگ کیک تا۔ نن دیہات ٹی نن کنینہ تا۔ لسی تو پاٹ مکمل غذائیت ہے۔ پاٹ ءِ کنگس، ہر گڑا ءِ کنگس۔ ہاں۔ دا بھی ٹھنڈا گڑاسے پودینہ۔ ہاں۔ دادے منٹ پارہ۔ منٹ۔ داٹی پودینہ شاغانو رے؟ ہاں۔ لسی ٹی۔ ہاں۔ کنا موسم۔ اے تے مسالہ نما صحیح ہو۔ جوڑا خاصون کمبو۔ ہاں، خاصون۔ سنگت یک پارو با ہنا ریڑے خاصون کا کن تو۔ سنگت کا کھانو رس پارو کنے درک۔ ہاں۔ آج ہم لوگ آ گئے بھائی خضدار سے یہاں گھومنے کے لیے، دیکھا یہاں خوبصورتی ہے آج، اور لوگ بہت مہمان نواز ہے، کھانا کھلایا، ابھی سیر ہو گئے تو ہم نے کہا کہ مزید اس میں اور رونق آ جائے۔ اگر آپ لوگ سندھ سے ہمارے بھائی آ گئے ہیں، ہاں۔ کہاں سے آ گئے ہیں؟ نواب شاہ سے؟ نواب شاہ۔ اچھا، نواب شاہ اس وقت تو بہت گرمی ہوتی ہے وہاں۔ بہت گرمی۔ پھر موسم نارمل ہو جائے گا، پھر جائیں گے؟ پھر نارمل۔ کب جائیں گے ادھر؟ بڑی گوشت والی کی۔ بڑی عید کے بعد۔ ہاں صحیح یار، ادھر بہت گرمی شدت کی ہوتی ہے۔ میں نواب شاہ گیا ہوں، حالانکہ ہمیں سردیوں میں گئے تھے، پھر بھی ہمیں گرمی ہوتی تھی ادھر۔ شاباش ہے آپ لوگوں کو، کس طرح برداشت کرتے ہیں ادھر؟ بس کیا کریں؟ ان میں کیا ہے؟ یہ میری گندم آٹا ہے۔ گندم آٹا لیتے ہیں اور یہ بیچتے کیا ہیں؟ ہاں، یہ میری کچھ مسواک بھی ساتھ میں رکھتے ہیں، میری کچھ چوڑی بھی ساتھ میں چوڑی رکھتے ہیں وغیرہ، یہ صحیح ہے، اچھا ہے۔ کاروبار ہے زبردست، ٹھیک۔ اچھا، ایک سندھی میں گانا گاؤ ہمارے لیے، دل خوش کرو۔ گاؤ۔ جی۔ آہ۔ چھڈی وئی مٹھا مکھ چھڈی تو وئی، الا مکھ چھڈی تو وئی۔ تھوڑی زیادہ ہے نا۔ تھوڑی۔